इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, वो इंस्टाग्राम, मतलब सबसे फेमस डायलॉग है यो। मैं ज्यादातर लड़कों से बात नहीं करती। इनफैक्ट, तुम पहले लड़के हो जिससे मैंने इतनी बातें की। आयो, मूं कई रो, तो कई कई ने, तू थोड़ी देर जमीन में सड़ देगा। नी, मूं नशा में नी हूँ। नशा में हूँ। उल्लू पुल्लू रास्ता में दे दे। आप दे क्वार्टर का ही बस। हाँ, कौन कर? आप दे क्वार्टर। अरे कई कई ने, तू थोड़ी देर मंदिर की जमीन में सड़ देगा। मूं कई रो, काम धंधा ध्यान नहीं लो। ना, ना, ओटा खावा पाव पड़ जाएगा। पैसे उला रह जाएगा। टापरा वकी जाएगा, टापरा। हाँ। नशा में नी हूँ मूं।